Thóg sé a cheann agus d'amharc sé uaidh, agus goidé tchí sé ag bun an chnoic ach an caisleán ba deise dá bhfaca sé ar bhuille a dhá shúile riamh. Chuaigh sé anonn, agus cé a bhí ag fanacht leis ag doras an chaisleáin ach an ainnir a raibh sé i ndiaidh slán a fhágáil léi ar tír mór. Ní fhaigheadh sí dhíthi anonn. Fhliuch sí le deoir é, mhúch sí le póig é. Rinn sí réidh bia agus deoch dó agus d'ith sé agus d'ól sé a sháith agus a dhíol. Nuair a bhí an bia caite, d'inis sí dó go raibh a máthair istigh i gcliabhán ag déanamh piseog agus geasróg air ó tháinig sé chun an oileáin. Tá an cliabhán crochta ar sreangachaí as barr na binne udaí thiar. Gabh siar agus abair léi go ligfidh tú síos go tóin na farraige í mura dtabharfaidh sí na cleasa udaí duit. Chuaigh sé siar agus rug sé greim ar na sreangachaí agus thug sé rogha di idir bás agus beatha nó cleas an dá bholg agus eolas na láimhdeachas. Chuir seo a chaoineadh í, nó bhí scanradh a báis uirthi. Sa deireadh gheall sí an t-eolas a thabhairt dó, ach ní dena deoin ach dena hainneoin. Bhí scaifte ridirí ar an oileán fána stiúradh. Chuaigh Cú Chulainn fúthu, fríothu agus tharstu mar a rachadh seabhac fríd éanlaith nó faolchú fríd scaifte caorach. Rinn sé trí chnap daofa. Cnap dena gcuid cloigne, cnap dena gcuid éide agus cnap dena gcuid arm, agus bhuaigh sé an lá. Bhí fuath na n-uan ag Scáthach Mhór air, as siocair gur bhain sé di an dá bholg. Is de réir mar a bhí sise ag éirí fuafar air, bhí an iníon ag éirí grámhar air. Agus sin an míniú agus an réiteach a bhí ar an scéal, gur pósadh an dís, agus bhí acu bainis shuairc ghreannmhar a mhair seacht lá agus seacht n-oíche agus ab fhearr an lá deireanach ná an chéad lá. Bliain ón am sin rugadh mac daofa, agus thug siad Connla air, le dáimh le Conall Cearnach. Chuaigh achan seort ar aghaidh mar a déarfá de bhéal a chéile ar feadh tamaill. Ach bhí an nimh san fheoil ar fad ag an chailleach do Chú Chulainn. Bhí sí ag clabaireacht air riamh gurbh éigean dó slán a fhágáil ag a bhean agus ag a leanbh agus a theacht ar ais abhaile go hÉirinn. Ach sular fhág sé an t-oileán, bhain sé fáinne anuas dá mhéar agus dúirt lena chéile, Nuair a bheas méar an linbh in inmhe an fáinne seo a líonadh, cuir mo dhiaidh go hÉirinn é. Beidh sé in araíocht ansin, agus b'fhéidir gur mhaith a chuidiú i gcruachás. Ansin d'fhág sé an t-oileán agus tháinig sé abhaile go hÉirinn. D'fhás Connla mór de réir mar a bhí na blianta á gcaitheamh. Nuair a bhí sé 17 mbliana, chuir a mháthair an fáinne ar a mhéar agus líon a mhéar é. Ansin thug sí ordú dó a dhul go hÉirinn. Ach sular fhág sé an t-oileán, tháinig a mháthair mhór Scáthach thart agus dúirt, Cuirimse de gheasa agus de mhórualach ort nuair a rachas tú go hÉirinn. Gan stad mara ná mórchónaí a dhéanamh go gcuirfidh tú comhrac ar Chú Chulainn, agus fosta, gan d'ainm a inse do dhuine ar bith in Éirinn Ghlas, fhad agus nach mbíonn sleá sáite fríot sa chorp. Bhí go maith agus ní raibh go holc. Chuir sé éide taistil air féin agus d'fhág sé an t-oileán agus tháinig sé go hÉirinn. Tráthnóna breá ribeach fómhair a bhí ann nuair a tháinig sé fhad le Conall Cearnach ar an tsliabh agus cheangail sé suas den talamh é agus dúirt, Beidh tú ansin go dtige Cú na gCleas agus go scaoilfidh sé thú. Sa bhomaite, d'ordaigh Conall Cearnach dá ghiolla a dhul fhad le Cú Chulainn agus inse dó goidé mar a bhí. Chuaigh an giolla sin. Agus d'fhiafraigh Cú Chulainn dó goidé an scéal a bhí leis. Tá, arsa an giolla, gaiscíoch lúfar óg a tháinig as an domhan thoir. Cheangail sé Conall Cearnach ar an tsliabh agus dúirt go mbeadh sé ansin go dtigeadh Cú na gCleas agus go scaoilfeadh sé é. Ba doiligh liom Conall Cearnach a fhágáil i gcruachás, arsa Cú Chulainn, agus is doiligh liom dhul i ndeabhaidh lainne leis an fhear a cheangail é. Ina dhiaidh sin d'éirigh sé agus chuir sé ordú catha air féin. Chuala Conall Cearnach é ag teacht. An tú Cú Chulainn, ar seisean. Is mé, arsa an fear eile. Bheadh sé de chuidiú riamh nach raibh i ngeall, nach raibh ar deireadh nuair a bhí sé i ngeall. Anois, scaoil as an chuibhreach seo mé agus lig mé sa tslí amach. Bhí Connla ina sheasamh fad uathu agus é ag ligean dadaí air. B'éigean do Chú Chulainn, de réir rialacha na haimsire sin, comhrac a chur ar an allúrach a fuair de chroí a theacht go hÉirinn agus snaidhmeannaí crua an bháis a cheangal ar Chonall Cearnach. Goidé na hairm a bheas againn, ar seisean. Do rogha féin, arsa an fear eile. Bhuel, caithfidh muid na sleánna géara ar a chéile, arsa Cú Chulainn. Ar cheann den tsleá bhí orla, agus ar an cheann eile bhí barr géar. Chaitheadh Connla i gcónaí an tsleá ar lorg an orla, fá choinne gan a athair a ghortú, agus fá choinne Cú Chulainn a thuigbheáil go raibh fear ag troid leis nach raibh ag brath lena mharú. Ach is é an rud a shíl Cú Chulainn, go raibh fear ag troid leis nach raibh in inmhe an tsleá a aimsiú mar ba chóir, agus chaith sé a shleá féin go díbhirceach agus d'fhág i bhfolach i mbrollach a mhic féin í. Is gearr go dtógfar do leacht, ar seisean, agus ná ceil orm feasta do shloinneadh. Lig domh titim ar m'aghaidh, arsa Connla. Deir daoine liom gur tú m'athair. Gur mise an rún a d'fhág tú i mbroinn i nDún Scáthaí nuair a bhí tú ag foghlaim. A Chú Chulainn cliste is ba deise méin, seo duit mo mhéar fá mbuan fáinne. Agus d'amharc Cú Chulainn ansin ar mhéar a mhic, agus thuig sé gurbh é a chuid fola féin a bhí ag maothú an fhéir fá dtaobh dó, agus thosaigh sé a mhairgnigh. Is trua sin, a Chonnla Chaoin, ábhar an rí a bhí gan locht. Is trua nach é mo bhás do do dheargadh sular dhearg mise do chaoinchorp. Is a Dhia anocht nach mór mo mhairg is mé ag tarraingt suas go Maigh Éinne, ceann mo mhic i mo láimh chlí, a arm agus a éide i mo láimh eile. Agus bhí Cú Chulainn fá smúid uaidh sin ní ba mhó. Sin é mo scéalsa, Dia le mo bhéalsa, agus má tá bréag ann, bíodh, nó ní mise a chum ná a cheap.